Менд бәәнт, күндтә телехәләәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Түглҗ Һаняҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Бату Хасиков Хаалһин федеральн агентствин һардач Роман Новиковла харһв. Тогтсн бәәдл муурсн болв чигн, таңһч тосхлтыг урдк кевәр давулхар бәәнә. Эн җил зураһар некврлә ирлцүлҗ, 133 дууна, 22 объектмуд болн һурвн тагт капитальн ясврт орх зөвтә. Росавтодорин ахлачла райодар болн Хальмгин хотл балһснд әмтнә төлә кех күцәх көдлмшин туск тодрха күүндвр тогтв гиҗ региона толһач зәңглв. Хальмгин хаалһин эдл-ахунь батрҗана. Федеральн цутхлңд болн Әрәсән правительствин ахлачин дарук Марат Хуснуллинд мана регионд оньг тусхаҗ, дөң күргснд ханлт өргҗәнәв. Хаалһин болн тосхлтын көдлмшин делгрлт мана иргнмүдт көдлх арһ өгчәхиг вице-премьер темдглв гиҗ Бату Хасиков келв. Хальмг келн улс 400 җил һар Әрәсәд орҗ, орн-нутган харсҗ йовна гиҗ таңһчин толһач Бату Хасиков темдглв. Хальмг Таңһч Әрәсән олн келн улсла хамдан «Бидн — Әрәсә» флешмобд орлцҗана. Эн керг-үүлдвр ямаран нег түрү хаһлхла мана Төрскнә төлә чидлән негдүлдг бәәдл үзүлҗәнә гиҗ келәд, эстафетиг Волгоградск областьд болн Дагестанд өгв. Элстд Хальмгин улсин шүлгч Көглтин Даван нерәдгдсн көшә секгдв. Байрин керг-үүлдврт Бату Хасиков орлцҗ, Давид Никитич җирһлин олн зүсн хаалһин үзсн, гүн цагин ухата күн гисн тоолврарн хувалцв. Региона һардач көшә үүдәсн зурач Салават Щербаковд болн эн кергт орлцҗ көшә углһна көдлмш күцәсн әмтнд ханлт өргв. Таңһчин бәәрн әмтн болн гиичнр Пушкина нертә скверәр йовҗ йовад, сәәхн көшә һәәхҗ, энүнәс урмд авч, бүтәмҗ седкл үүдәх гиҗ темдглв. Көглтин Даван 100 җилин өөнд нерәдгдсн шүлгләнә марһан эклцсин тускар Хальмгин Толһач бас зарлв. Мөрн сарин эклцәр Бамб цецгин фестивалин йовудт Көглтин Даван көшән өөр ил микрофон углгдхмн. Энүнд чееҗәр шүлг умшҗ, кен болв чигн орлцҗ чадҗана. Марһана орлцачнриг сойлын нертә үүлдәчнр болн Көглтин Давала хамдан көдлҗ йовсн улс үнлгдхмн. Дииләчнр күндтә мөрәһәр ачлгдхмн. Эврән эн марһанд орлцхин тускар Хальмгин Толһач бас келв. Баснга Баатрин нертә келн улсин театрт Көглтин Даван өөнд нерәдгдсн брифинг давв. Энүнд Ингушетия, Чечня Республикас, Әәдрхнә, Ставропольск крайас болн Хальмг Таңһчас әмтн орлцв. Ирсн улс дунд Хальмгин нертә шүлгчнриг таньҗ, эврә үүдәврмүдән нерәдҗ йовсн улс орлцв. Эдн цуһар Көглтин Даван үүдәлтин тускар келцхәв. Хальмг Таңһчд лу сарин 14-әс авн моһа сарин 3 күртл Көглтин Даван 100 җилин өөнд нерәдгдсн шүлг умшачнрин марһан давв гиҗ таңһчин эрдм-сурһулин болн номин министерств зәңглв. Марһанд шүүрин девсңгд диилсн 57 сурһульчнр орлцсмн. Аштнь дөрвн дииләчнр болн марһана 14 мөрәчнр йилһгдв. Диилвр Элстин олн янзта гимназин сурһульч Айлана Дулахинова, Анатолий Кичиковин нертә үндсни гимназин сурһульч Андрей Аргадыков, Элстин лицейин сурһульч Эрик Балюгинов болн Һәрә Рокчинскин нертә Алцн Хутын дундын школын сурһульч Альма Лиджиева бәрцхәв. Хавшун, баахн чидлтә, һарарн урһмл шүүрәд, хальтрмха хад чолу хәәҗ көләрн түшәд, күрсн уруһарн күрәд, күүкн өндәҗ зогсв. Үкләс делкә гетлгх үнн күсл седклм. Күмни сананас хурдн күүкн цаһан хунд хүврәд: «Ода нанур хурлзад күрәд ир, дуудҗанав», — гиҗ Герл деегшән һаран өргв. Харада мет җисәд од, моһа мет мөлкәд од, мод мет уйдад од, янг мет ятхинас, ялмн мет гитцәд од, хәдрис, хәдрис, халад од. Хаврин салькн хозлад од, элә мет деләд од, эрк мет эргәд од, нурта хальмг сәәхлән мөндәлгән мет чичрәд од, хәдрис, хәдрис, җисәд од. Долан хонгт мадн дәәни халунд орлцвидн, зөвәр дарамдн цөөрв, зөргтә салдсмуд муурв. Садмудар бийән кеерүлсн селәнә дунд зогсвидн. Һурвад, дөрвәдәр тарҗ, гермүдәр мадн салвидн. Өлгәд бичкхн көвү өкәрлҗ би таалнав. Сарсасн һарин хурһд сумд бәрүлҗ саатулнав. Никлтә гилвксн пистул нарнд гилвкүлҗ бәрүлнәв. Немшин цекүр шатаҗ наадад көвүг инәлһнәв. Диилачнриг эрдм-сурһулин болн номин министрин цол цаг зуур дааҗах Булһн Ангирова йөрәв. Түрүн болҗ иим марһан 2017-гч җил шүлгчин 95 насна өөнд нерәдгдҗ давулгдсн билә. Бичкдүдиг урн үгин зөөрәр соньмсулх күцл марһан тәвв. Энүнә орлцачнр сән белдвр кеҗ, эврә билгән үзүлҗ, умшҗах үүдәврин чинр-утх медүлв. Үй наста дөрлдәчнр йоста күцц билгән эн марһанд үзүлцхәв. Хальмг Таңһчин сурһульчнр болн оютнр айслулҗ умшулһна, тиим шүлг умшулһна марһанд шунмһа кевәр орлцад, нүүрлгч орм эзлсн сурһульчнр эндр энд ирсн бәәнә. Эн күүкд болхла дөрвн күн йилһән сән гисн тиим дипломар ачлгдҗана. Дарунь болхла нүүрлгч орм эзлсн гидг тиим дипломар 14 күн ачлгдҗана. Эдү мет тиим йир сәәнәр эдн белдәд, дәкәд нег үлү тер белдҗәх эврәннь видео зурцан тиим соньн кевәр үзүлсн төләднь жюрин гешүд дөрвн кү диилвр бәрсн күн гиҗ темдглсн билә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Яшалтан районд хальмг келн-улсин алдр үрнә, Социалистическ күч-көлснә Геройд, Көглтин Давад нерәдгдсн көшә секгдв. Энүг шүлгчин төрсн хотнд неринь зүүҗ йовх Эсто-Алтайн дундын школ тәвв. Керг-үүлдврт района әмтн болн күндтә гиичнр орлцв. Йөрәлин үгән цуг хурсн әмтнд района ахлач Үлмҗ Чиджиев нерәдҗ, Давид Кугультинов мана туурмҗ, бахмҗ, цецн үгин болн герлин булг гиҗ келв. Ирсн улс шүлгчин көшәд цецгүд өргв. Байрин хургин хөөн районд давсн Көглтин Даван шүлгләнә марһана диилачнр шүлгүд умшв. Дәкәд болхла түүрвәчин үүдәврәр белдсн «Илвтә шовуна дун» нерәдлтә наад хәләцхәв. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствас ирсн зәңгин тускар. Давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр 132 күн гемнв, 348 күн эдгв. Инфекционн больницд 122 күн орв. Йисн күн күндәр гемнҗәнә, эднәс зурһань ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Давсн хонгин эргцд таңһчин хаалһар тавн аюлта йовдл учрв, хойр күн әмнәсн хаһцв, долан күн олн зүсн шав авцхав. Дәкәд болхла хаалһин җисә бүртксн йовудт согтуһар көлг залҗ йовсн 24 күн бәргдв. Энүнәс негнь урднь маши залх зөвән геесн болҗ һарв. Автоматическ зургин болн видео ашар Госавтоинспекцин көдләчнр 11 миңһн һар административн буру һарһсн шиидвр бичв. Черкесск балһснд нарт делкән чемпион, олна хургин депутат Мухаммед Кунижевин санлд нерәдгдсн самбо спортар цуг Әрәсән марһан давв. Марһанд 11 регионмудас 16 нас күрәд уга спортсменмүд орлцв. Ар Кавказин округин элчнрлә хамдан Адыгейин, Хальмг Таңһчин, Краснодарск, Самарск болн Саратовск областьмудын спортсменмүд дөрлдв. Аштнь мана бөкчнр, Балдашиновин нертә таңһчин олимпийск резервин спортын школын сурһмҗлачнр, диилвр бәрцхәв. Алтн ачлвр Санал Цеденов болн Асим Алиев авцхав. Хойрдгч орм Алдар Бамбышев эзлв. Күрл ачлвр Чингиз Шагальдинов, Борис Ульцинов болн Араш Бамбаев авцхав. Эдн цуһар сән техническ болн физическ белдвр үзүлцхәв. Дөрлдәнә диилачнр эн җил һаха сарла Симферополь балһснд давх Әрәсән ик марһанд орлцхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.